ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର୍ ଲାଗି ନେଇକରି ଆସିଛେଁ ବହୁତ ସହଜ, କୁରକୁରା ଆଉ ସ୍ୱାଦରେ ଭରପୁର ରେସିପି, ବିରି ବରା। ଇତାକେ ଆପଣ ସ୍ନାକ୍ସ ଟାଇମରେ ଆପଣ ଖାଇପାରବେ, ଚା ସାଙ୍ଗେ ବି ଖାଇପାରବେ, ୟା ତ କେହି ଗେଷ୍ଟ ଆସିଛନ୍ ତ ଆପଣ ତାଙ୍କେ ବି ଦେଇପାରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆମେ ରେସିପିଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ସାଙ୍ଗମାନେ, ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯଦି ଆପଣ ନୂଆ ଆସିଛନ୍ ତ ପ୍ଲିଜ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିନେବେ, ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବୋଲେ ଭିଡିଓକେ ଜରୁର ଲାଇକ କରିଦେବେ। ତ ରେସିପି ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣ 1 କପ ବିରି, ମାନେ କି 250 ଗ୍ରାମର, ତାର ସାଙ୍ଗେ 1/3 କପ ଆପଣ ଚାଉଲ, ମାନେ କି 60 ଗ୍ରାମର, ଆଉ 1 ଚାମଚ ମେଥି ଦାନାକେ ଆପଣ ରାତିରୁ ଭିଜେଇ କରି ରଖିଦେବେ। ମାନେ ଯଦି ଆଜି ବରା ବନାବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ତ କାଲି ରାତିରେ ଆପଣ ବତୁରେଇ କରି ରଖିଦେବେ। ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ତିନିଟାକେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ବତୁରେଇ କରି ରଖିଦେଇଥିଲି ଆଉ ସବୁଟା ଭଲ ଭାବେ ବତୁରେଇ ଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ଦୁଇ ତିନି ଥର ଆପଣକେ ଧୁଇଲା ପରେ ଦେଖଉଛେଁ। ଏବେ ଆମେ ସବୁଟାକେ ଗୋଟେ ଜାରରେ, ମାନେ ବଡ ଜାରଟେ ନେଇଯିବେ, ସବୁଟାକେ ଦେଇଦେବେ ଆଉ ଆପଣ 1ରୁ 2 ଚାମଚ ଆପଣ ପାଣି ଦେଇଦେବେ ଆଉ ତାକେ ପୁରା ଚିକନ କରି କରି ପିସି କରି ଆନି ଆସିବେ। ତ ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ପିସି ଦେଇଛେ। ଯଦି ପିସାଲା ବେଲେ ପାଣିର ଦରକାର ହେବା ତ ଆପଣ ଦେଇପାରବେ। ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେ, ବେଟରର କନସିଷ୍ଟେନ୍ସି ଆପଣ ଏତକି ରଖବେ। ଇତାନୁ ଆପଣ ଟିକେ ବେଶୀ ଦରଦରା ବି ନି ରଖବେ କି ବେଶୀ ଆପଣ ଚିକନ କରି କରି ବି ନି ପିସବେ। ଯେତେବେଲେ ଆମେ ବରା ବନାସୁଁ ତ ଟିକେ ସେଟା ଖଦଡ଼ା ରହେସି, ତ ଆମର ଯେନ୍ ବରା ହେବା ସେଟା ବହୁତ ବଢିଆ କ୍ରିସ୍ପି ହେବା। ତ ଇନୁ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ବାହାର କରିଦେଇଛେ, ଗୋଟେ ବଡ ଜାଗାଟେ ନେଇଯିବେ। ଏବେ ଆପଣ ହାତରେ ହଉ ୟା ତ ଚାମଚ ଗୋଟେ ନେଇଯିବେ ଆଉ ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ସନରେ 10 ମିନିଟ ଯାଏ ଆପଣ ଭଲ ଭାବେ ବେଟରକେ ଫେଟି ଦେବେ, ତାକି ତାର ଭିତରେ ଆମର ହାବା ଭରି ଯିବା। ତ ଆମେ ଯେନ୍ ବରା ବନାମା ସେଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଫୁଲବା, କ୍ରିସ୍ପି ହେବା। ତ ଆପଣ ଇ ପ୍ରୋସେସକେ ଆପଣ ଭଲ ଭାବେ କରବେ। ଯଦି ବରାକେ ଆପଣ ଆଉ ଟିକେ କ୍ରିସ୍ପି ବନାବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ତ ଇନେ 1ରୁ 2 ଚାମଚ ଆପଣ ସୁଜି ବି ଏଡ କରିପାରବେ। ସୁଜି ଦେଲେ ବି ଆମର ବରା ବହୁତ ବଢିଆ କ୍ରିସ୍ପି ହେସି। ମୁଇଁ ଇନେ ଚାଉଲ ଦେଇଛେ, ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଇନେ ସୁଜିଟା ନି ଦେଇ। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଲଗାତାର ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ସନରେ ଫେଟି ଆନୁଛେ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମର ଯେନ୍ ବିରିର ବେଟର ଅଛି ସେଟା ଟିକେ ହାଲକା ହେଇ ବସଲାନ। ଯଦି ଆପଣ ପାଣିରେ ଚେକ୍ କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ତ ଟିକେ ବାଗିର ବେଟର ପାଣିରେ ଦେବେ, ଦେଖବେ ବେଟର ଆମର ପୁରା ହାଲକା ହେଇଯିସି, ତ ପାଣିରେ ଭାସି ଯିସି। ତ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଏବେ କଭର କରିଦେବି। କଭର କରି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ 2ରୁ 3 ଘଣ୍ଟା ରଖିଦେମା ଫରମେଣ୍ଟ ହେବାର ଲାଗି। ସେଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଭାବେ ଫରମେଣ୍ଟ ହେଇଯିବା, ସେଟା ଭଲ ଭାବେ ଫୁଲି ଯିବା, ହେଲେ ଆମର ଯେନ୍ ବରା ଆଛେ ସେଟା ବହୁତ ବଢିଆ ବନବା। ଇଟା 2ରୁ 3 ଘଣ୍ଟା ପରେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖେଇଛେ, ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ବଢିଆ କରି ଫରମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଥିଲା। ଆଉ ମୁଇଁ ତାକେ ଏବେ ଭଲ ଭାବେ ଗୋଟେ ଚାମଚରେ ହଉ ୟା ତ ଆପଣ ହାତରେ ବି ଆପଣ ତାକେ ମିଶେଇ ପାରବେ। ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ସନରେ ଆପଣ ଫେଟି ଦେବେ ଆଉ ବେଶୀ ଟାଇମ ଇଟାକେ ଏବେ ନି ଫେଟବେ, କାଁଜେ କି ସେଟା ଫରମେଣ୍ଟ ହେଇଛେ। ତ ବେଶୀ ନି, 2ରୁ 3 ମିନିଟ ଆମେ ଭଲ ଭାବେ ଟିକେ ମିଶେଇ ଦେମା, ତାରପରେ ଆମେ ବାକି ମସଲା ସବୁ ଏଡ କର୍ମା। ତ ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଭଲ ଭାବେ ମିଶେଇ ଦେଇଛେ, ଇଟା ଭଲ ଭାବେ ମିଶି ଗଲାନ। ଇନେ ଭଲ ଭାବେ ମିଶି ଗଲା ପରେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେବି ଇନେ ପିଆଜ, ଗୋଟେ ବଡ ସାଇଜର, ତାକେ ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟି ଦେଇଛେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଇନେ ନଉଛେ ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ର, ତାର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ଟିକେ ଦଉଛେ। ଆପଣ ଚାହିଁବେ ବୋଲେ ଇନେ ଅଦା ବି ଆପଣ ଦେଇ ପାରବେ ଛେଚି କରି। ତାର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଲର ଲାଗି କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ ଚିଲି ପାଉଡର ଦଉଛେ, 1 ଚାମଚ ମୁଇଁ ଜିରା ଦେଇ ଦଉଛେ, ଆଉ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ନୁନ୍ ଦେଇଦେବେ। ଏବେ ହାତରେ ହିଁ ମୁଇଁ ଭଲ ଭାବେ ତାକେ ଗୋଲେଇ ନେବି। ଇନେ ଆପଣ ପିଆଜକେ ଲମ୍ବା ସାଇଜରେ ବି କାଟି ପାରବେ, ମୁଇଁ ଇନେ ଛୋଟ ଆକାରରେ କାଟିଛେ। ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁଟାକେ ମୁଇଁ ଦେଇକରି ଭଲ ଭାବେ ଗୋଲେଇ ନଉଛେ। ଆଉ ବେଟର ଆପଣ ଟିକେ ବହଲିଆ ରଖିଥିବେ, ବେଶୀ ପାଣି ନି କରବେ। ଆଉ ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଭାବେ ମୁଇଁ ଫେଟି ଦେଇଛେ, ପୁରାପୁରି ହାଲକା ହେଇଯାଇଛେ। ଇ ଟାଇପର ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ବେଟର ରହେବା ତ ଆପଣଙ୍କର ବରା ବହୁତ ବଢିଆ ହେବା, ପୁରା କୁରକୁରା ବନବା, ଖାଇବାର ଲାଗି ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନେ ଆମର ବେଟର ପୁରା ଭାବେ ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ବରା ବନାବାର ଶୁରୁ କର୍ମା। ତ ଆପଣକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, ଗୋଟେ ତ ପ୍ଲେନ ବାଲା ଆପଣକେ ଦେଖାଲି, ଆଉ ଗୋଟେ ଯଦି ଆପଣକେ ବରା ବନେଇକି ନି ଆସେ ତ ଆପଣ ଇ ଟାଇପର ଆପଣ ନେଇଯିବେ ଗୋଟେ ଡୁଆଟେ, ତାର ଉପରେ ଆପଣ ବେଟରକେ ରଖିଦେବେ, ମଝିରେ ସେଣ୍ଟରରେ ଆପଣ ଗୋଟେ ଉଙ୍ଗଲିରେ ଭଲ ଭାବେ ହୋଲ କରିଦେବେ ଆଉ ତେଲରେ ଆପଣ ଏନ୍ତା ରଖିଦେବେ, ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ସେଟା ଛାଡି ଯିସି ତେଲରେ। ଡୁଆ ଯେତେବେଲେ ଗରମ ହେଇଯିବା ତ ବରା ଆପନେ ଆପ୍ ହିଁ ବାହାରି ଯିବା ଆଉ ତେଲରେ ଭଲ ଭାବେ ଛାନି ହେଇଯିବା। ତ ଏବେ ଆମେ ଯିମା ଗ୍ୟାସ ଆଡକେ। ତ ମୁଇଁ ତେଲ ଗରମ ହେବାର ଲାଗି ରଖି ଦେଇଥିଲି। ତ ଆପଣକେ ମୁଇଁ ଡୁଆରେ ବନେଇ କରି ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, ଆପଣ ଦେଖି ନଉନ୍ ତ କେନ୍ତା ବନାବେ। ତ ଇନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ବେଟର ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେ ଡୁଆର ପଛ ଆଡେ, ଆଉ ମଝିରେ ସେଣ୍ଟରରେ ହୋଲ କରି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତେଲରେ ଆପଣ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ତୁରନ୍ତ ହିଁ ନି ଉଠାବେ। ବରା ଟିକେ ସିଝି ଗଲା ପରେ ନିଜେ ହିଁ ଡୁଆରୁ ଛାଡି ଦେବା। ତ ଇନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ପୁରା ଡୁଆରୁ ଛାଡି ଦେଇଛେ। ତ ମତେ ହାତରେ ବନାବାର ସବୁଠୁ ବେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି, ତ ମୁଇଁ ହାତରେ ହିଁ ବନେଇ ଦଉଛେ। ଯଦି ଆପଣକେ ହାତରଟା ସହଜ ଲାଗ୍ବା ତ ଆପଣ ହାତରେ ହିଁ ବନେଇ ପକାବେ। ତ ଇନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଗୋଟେ ସାଇଡଟା ଭଲ ଭାବେ ହେଇଗଲା ପରେ ମୁଇଁ ତାକେ ପଲଟେଇ ଦଉଛେ। ଆଉ କଢେଇରେ ଯେତକିଟା ଆସବା ଆପଣ ହେତକିଟା ଦେବେ, ବେଶୀ ନି ଦେବେ, ନହେଲେ ପଲଟାଲା ବେଲେ ଆପଣକେ ଅସୁବିଧା ହେବା। ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କଲର ବହୁତ ବଢିଆ ଆସିଗଲାନ। ଆଉ ଇନେ ଆମର ବରା ବି ଛାନିକରି ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ, ତ ମୁଇଁ ତାକେ ବାହାର କରିଦେବି। କଲର ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଆସିଛେ ଆଉ ବହୁତ କ୍ରିସ୍ପି ବି ଜନା ପଡୁଛେ। ମୁଇଁ ଭିଡିଓର ଲାଷ୍ଟରେ ଦେଖାବି କେତେ କ୍ରିସ୍ପି ହେଇଥିଲା ବରା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁ ବରାକେ ମୁଇଁ କାଢି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସରେ ମୁଇଁ ବାକି ସବୁ ବରା ବି ଛାନିକରି ରେଡି କରିଦେବି। ତ ଇନେ ସେକେଣ୍ଡ ବ୍ୟାଚ୍ ବି ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି, ତାର କଲର ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଆସିଛେ, ଭିତର ବି ଭଲ ଭାବେ ସିଝି ଯାଇଛେ। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁ ବରା ମୋର ଗୁଟେ ସାଇଜର ହେଇଛେ। ବରା ଛାନଲା ବେଲେ ଆପଣ ଗ୍ୟାସର ଆଞ୍ଚଟାକେ ମିଡିୟମ ଟୁ ହାଇରେ ରଖିଥିବେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଭାବେ କ୍ରିସ୍ପି ହେସି। ଲୋ ଫ୍ଲେମରେ କେବେ ବି ବରା ନି ଛାନବେ, ନହେଲେ ବହୁତ ତେଲ ପିଇସି। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁ ବରା ବନେଇକରି ମୁଇଁ ରେଡି କରିଦେଇଛେ ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛେ ଆଉ ବହୁତ କ୍ରିସ୍ପି ବି ଜନା ପଡୁଛେ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବିନା ସୁଜିରେ କେତେ କ୍ରିସ୍ପି ଜନା ପଡୁଛେ। ଆପଣ ଥରେ ଜରୁର ଟ୍ରାଏ କରବେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ବି ଲାଗସି। ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେ କେତେ କ୍ରିସ୍ପି ହେଇଛେ ଯେ। ତ ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ କ୍ରିସ୍ପି ହେଇଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର, ପୁରା ଭିତରଟା ପୁରା ସଫ୍ଟ ହେଇଛେ, ଉପର କେତେ କ୍ରିସ୍ପି ହେଇଛେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତ ଦେଖାଯାଉଛେ ନା ପୁରା ଠେଲା ବଲିଆ, ୟା ତ ଆପଣ ହୋଟେଲରେ ଖାଇଥିବେ ଏନ୍ତା ବରା। ତ ଆପଣ ଥରେ ଜରୁର ଟ୍ରାଏ କରବେ। ଆଉ ଗରମ ଗରମ ବରା ସାଙ୍ଗେ ଚନା ଆଲୁ ତରକାରୀ, ଆହା, ବହୁତ ମଜା ଲାଗିଯିସି। ତ ଇନେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଠେଲାରେ ଯେନ୍ତା ଦିଆ ହେସି ନା ଦନାରେ ବରା ଆଉ ତାର ସାଙ୍ଗେ ଚନା ଝୋଲ। ତ ଆପଣ ଥରେ ଜରୁର ଟ୍ରାଏ କରବେ ଆଉ ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର ସେୟାର କରବେ କି ଆଜିର ବରାର ରେସିପି ଆପଣ କେନ୍ତା ଲାଗିଥିଲା। ଆଶା କରୁଛେ ଆଜିର ରେସିପି ଆପଣକେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗିଥିବା। ଯଦି ରେସିପି ଭଲ ଲାଗିଥିବା ତ ରେସିପିକେ ଲାଇକ୍ ଜରୁର କରିଦେବେ। ତ ଆଜି ରହିଲି।